Mòrní mùngkàcì rvlv́m nø kàshvkøp 3 tuq 1 cì kèní 26 cì høq. Ngàcè é ngà shvkøt kà svng mvnvna nìngà lvkv́m kàrì nø nà nøt taq èshøpshì. Vkv́m kà werì í nà bvt tì yv̀ngà nø jvjú shvlv̀m cè vl dvzv́r daqe. Vshá zø̀lùng nvng dulùng í nà svng kv́ng mèdèzv́rshì rì werì nø nà lúngjv̀ng taq ègǿ nø nà nøt mvsø̀n kv́m taq nà rúshì. Kukvt nàí gvray nvng vsvng mv́n nvng dvdvdú nvng dvgùng shvlá ènǿ ngòe. Nà nøt mvsø̀n shvngbe í Yehowa kàshà èkv́nshì nà dèshá nà tvng nà lúmshì ni. Nà tvrà í dv́ngte taq ang svng nà tvrà ngò we kvt angí nà tvrà rì mvdúngà daqe. Ngà nø zìnøt vdø mvdv́nshì ni Yehowa svng shvre nà pú nø mvgvm lòng taq kø̀ní èróshì. Welòng nø nø gv́ng svng dvbvnv́mcì nvng shvrì kàshà dvkv́ng lvmvtcì íe. Nà pù nø nvmvp gv̀ng rvwvl mvzí dìe vwvt rì shvrǿngò we í Yehowa svng shèrí ngò. Wekvt nà zá taq jv̀ngzø̀ng long nø nà chǿngrì gv̀p bùmtì shv́r dvnø lún longe. Ngàcè é Yehowa ang dvzit kà svng mèngv́ng ni angí dvshvt kà svng gv̀m shvngōshì ni. Kadø íe wani angpè í ang shóngshì we ang cvt pè kvt dvzit dvzv̀ng we pàdé Yehowa í gø ang shóngshì rì kvt dvzit dvzv̀ng we. Zìnøt laq lúnò gǿ nø chøngá nø lúnò gǿ nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Pàwá màni wvlòng nø gv̀msùng mvzv́n nø lúnò mvdv̀m té shvlaqe shé jø̀ng gv̀n lúnò lòng mvdv̀m té vpúe. Zìnøt wvlòng nø lòng cíng mvshé mvdv̀m vpúe nø shvrúngò kvpà nvng gø dvtóng mvtǿmshì. Ang vbàng wurtaq nø lvpat yv̀ng lòng vl nø ang vgwáy wurtaq nø mvgv̀m lòng nvng dvgùng lúnv́m lòng v̄le. Ang tvrà rì nø dvgùlv́m í nø ang dvdùng rì shvngbe gvmung zø̀le. Ang taq jømshì lvpat ang nø gønshaq shǿngtø̀ng íe ang yv́ng mvnvtshì rì í nø dvgùlv́m lúnòe. Yehowa í nø zìnøt taq kèní rvgaq ang kérø shvzøngò nø ang chǿngá nø ní mú lòng nì svng shvdøng yv̀ngà. Angshá nø ní rvgaq rì yø̀ng nì wá lò nø mú nø mv̀rmvt rì kèní shvngǿ rvtø daqì. Ngàcè é dø̀ng we zìnøt nvng rvwv̄n shá nø tv̀ngè shøpshì nà nø gv̀m kèní mvrá nì. Wekvt werì nø nà nø mvsø̀n dvpvt gv̀nshaq í lòng nø nà lúngjv̀ng dø shøpshì lv́m dv̀ng nø èí yà lòng we. Wekvt nàí nvrà tvrà taq pà nø mànvt dí vbǿn ngǿngò nø nàhí gø mèlà tvp lò nø nàyv́ngshì dvgvp gø nvrà svre mvrà lv́ng. Nà yøp dvgvp gø shø̀m màcè yøp vlø ngǿngòe. Tvrà nø nv́ng tvrà we dvshà mvhøt nvng vsvng mvgv́m rì yøp gvshì tìn rarì svng nvrà svre mvrà. Pàwálv́m mòni Yehowa nø nà shvkv́mshì rà í nø nàhí wálv́m lúngtaq kèní angí shèlø nø. Amen. Shvngbe mvdv̀m, shvngbe mvdv̀m gø mvzø̀ng gaq tø daq.